Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах разы боллукъ, Аллах сюерик, багъалы къарнашларым. Аллах сыйлагъанды бизни бюгюн кюн бла. Кёплени джокъду бюгюнлери, тюнене бошалгъанды. Бизге бергенди Аллаху Таала бюгюн кюнню. Хасанул Басри, Файгъамбарны юй бийчеси, сабий болуп анга къарап тургъан аллай бала болгъанды. Аллай бир акъыллы, алим киши алай айтхан: дуниягъыз дегенди юч кюндю, дейди. Юч кюндю, тюнене кюнюнг ётдю, неси бла да бошалды. Тамблагъы кюнюнг боламыды, къаламыды, болмай къалгъан боллукъду, дейди. Бюгюн кюнюнг барды да, бюгюн кюн къолунгдады, бюгюн кюнню ашхы джой, насыплы бол бюгюнюнгде, дейди. Барыгъызны да чакъырама бюгюн да насыплы болургъа, тюз джолну барыргъа, иншаллах, хайырлы ётдюрюрге. Ма бу сагъатыгъыз да эм ашхы сагъатланы бириди. Ыйыкъны ичинде эм иги кюн джумады. Джумада да, джума кюн аллай кёзюу да болады. Не тилесе да Аллахны къулу, ол тилеген затын берген этеди Аллаху Таала, дейди. Ашхамгъа дери, ма джумадан башлап ашхамгъа дери болады ол кёзюу да. Аллах тюз джолну баргъанланы насып этсин. Алышлыкъды халыбыз, ангыласакъ, билсек, багъасын кёрсек, багъалы къарнашла, насыплы болургъа дунияда да, ахыратда да Аллах берип тургъан уллу ниъмат, кёплеге бермегени барды. Аллах насып берип, межгитге келе билирге джюрегибиз барды. Аллахха шукур, Аллахым, сеннге шукур, Аллах, деп айтдыргъан, ашхы тюрсюнле берип, кёплеге бермеген тюрсюнню берип тургъан, ашхы халларыбыз да барды, алхамдулиллах, кёпледе болмагъан. Аурула да барды обществобузну ичинде. Аллах насып этсин, хар бирибизни орнубузну билип, хайырлы болуп, тюз джолну барыргъа. Былайгъа имам чыкъгъаны, Аллах айтса, джума кюнде динни билдирип, муслиманланы, иншаллах, Аллахха да джууукъ этип, талпып, орунларын билип ишлерча деп олду. Имамыбыз аурукъсуннганды да, меннге аманат этген. Багъалы къарнашла, больницада джатып турады, Черкесскеде, къаратыллыгъы болуп, ма бюгюн да барып биз келтирип элтейик да дедим, огъай, ма как, ну, неме этген этерик, обследованиягъа, деди да, аны ючюн разы болугъуз, мен, Аллах айтса, къарыуумдан келгенча, билген билимимден этейим, Аллах хайырлы этсин. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال سبحانه وتعالى في محكم الكتاب: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الحمد لله. Аллаху Таала айтханды бу китапда, Бакъара сурада, биринчи буйрукъ болуп, Къуранны ичинде ол келеди. Иман болгъан адамгъа да айтады: эй, адам къауум, Аллахыгъызгъа къуллукъ этигиз, Аллахха кишини тенг этмегиз, дейди. Насыплы болур ючюн биринчи орну олду. Таухид дейдиле, Аллахны бирлеп, Аллах нёгеринг болурча, Аллах болушурча, не тюрлю палахдан да, къыйынлыкъдан да чыгъарча, адамгъа эм биринчи, адам насыплы болурча, Аллахны билип, Аллах разы болурча кесин джюрютдю. Хутба башланнган заманда ма айтылгъан сёзлери, сагъатда да айтдым: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Хар махтауну да Аллахха салабыз. Аллахдан кечмеклик тилейбиз гюнахларыбызгъа, не тюрлю нафсыбызны ууундан да, башхаланы ууундан да Аллах сакълар деп умут этип турабыз деп, аны айтабыз. Аны айтханым, иншаллах, Аллах нёгерибиз болурча, сёз ючюн, ма бусагъатда кёп тюрлю аурула бар. Хыйны да, заран да кёп болгъанды. Бир къауумла лечиться этип туруп, ол лечениядан да иги болалмай тургъанла да кёп бола. Сора алимле, опять-таки, амур этелле, юч зат дейди. Ол юч затдан адам тазалы болса, иншаллах, ол адамдан ауруу кетмей къаллыкъ тюйюлдю, дейди. Аллахны бирлигин билип, Аллахны бирлигин тутхан. Бир къауумла Аллахны бирлигини юсюнден башхагъа тенг этмезге керекди Аллахны деп сёлешсенг, не билими да анга джетеди. Христианлача Аллахны джашы барды демейин, алай айтмасанг болду деп, аны бла хар нени да билгенлери ол болуп къалады. Аллахны бирлеген: насыбым Аллахны къолундады деп, адам Аллахдан башхагъа таянмай, не тюрлю да Аллах берген эсе, табарыкъ да, Аллах бермегенни тапмазын ангылап, къайда да, хаманда Аллахха таянып турмакълыкъды. Энди, иншаллах, экинчисин айтханы да, ма не тюрлю ауруу кетерча, экинчисине да риба ашамазча, процентге къатышмазча адам, сора адамны хакъына тиймезча, адамны хакъын буздум, адамны артыкълыкъ этдим деп, андан къоркъа билирге керекди адам. Сора бу зат, иншаллах, ючюсю да бири-биринден важный затладыла. Юй бийченги хакъынамы киресе, сабийинги орунсузму хыны этесе, Аллах Таала сакъланайыкъ, не тюрлю да адамны хакъын бузаргъа, хакъына тиерге къоркъургъа керекди, адамны насыплы этерик такъуа, Аллахдан къоркъмакълыкъ. Алайды, хар не да Аллахны къолундады да, сора, иншаллах, Аллахдан къоркъсакъ, насыплы болурбуз дунияда, ахыратда да, джолу алайды. Аллахумма салли аля Мухаммад. Бизни джамагъатны ичинде, шахарыбызны ичинде болгъан аурууланы къайдам эсгерсек да, Биз, джамагъат, къайдам, ма кёб болмай да эшитдик, бир кеси кесин ёлтюрген деб да болады. Сёз ючюн, ол кеси кесин ёлтюрмеген эсе да, алай, ийнаныгъыз, кёб эшитебиз. Къайдам, барыбыз да ютубха къарасанг да, къуру ма къарачайлыла наркотик ичиб бир-бирин сойгъан, анасын, эгечин сойгъан. Аны кибик азмыды ол, бары да бизникилелле, бизни къарнашларыбызла, бизни эгечлерибиз да, ол тюрлю зат барысы да. Аллаху Тааланы дининде муъминле ихуалла деб Къуранда алай юретиледи. Сора биз кесибизге излегенни къарнашыбызгъа излемесек, аны сюймесек, керти сюймеклик бла, биз насыб табарыкъ тюйюлбюз. Атыбызгъа муслиманлы деб алай айтылгъанлыкъгъа, ишибиз анга келишмесе, айта бере, Аллах бла сакъланайыкъ, тилибиз кюнюне минг кере айтсын, муслиманлабыз, муслиманлабыз. Биз айтыргъа керек тюйюлбюз, ишибиз бла кёргюзтюрге керекбиз. Ишибиз бла кёрюнсе, иншаллах, адам кеси кесин артыкълыкъ этиб ёлтюрюрча не къыйынлыкъ бар? Алай адам кёлтюрмезча сынау берилмейди адамгъа. Но адам Аллахны билмесе, Аллахны билмесе, ол заманда орнун билмей Аллахны унутса, джазыкъ болуб кесин, ма алай нафсына таяныб, джазыкъ болуб, джарлы болуб къалады. Алай болмаз ючюн, джамагъат, хар бирибиз орнун толтурургъа керекбиз. Динибизни юретирге да, динибизге чакъырыргъа да керекбиз. Энтда да эсгертеме, Аср сурада Аллаху Таала айтыб турады: тёрт сыфаты болмагъан адам насыблы боллукъ тюйюлдю, дейди. Тёрт сыфат: Аллахха иман салыб, игилик ишле этиб, хакъгъа чакъырыб, сабырлыкъгъа чакъырыб, дейди. Сора Аллахны танымагъан, Аллахны билмеген эгечле, къарнашла, юй бийчеле, аям дин тутмагъан, не тюрлю да аллай кёб барды ичибизде. Сора Аллах насыб этсин, бу затланы ким эсе да этерик тюйюлдю бизни, Аллах айтса, хар бирибиз ответственностьну ангылаб, бир-бирибизге болушуб, Аллах айтса, алай бла боллукъ барысы да. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля Мухаммад. Нени юсюнден аманат этгенди, нени юсюнден айтыр эди, не зат хайыр болур эди джамагъатха дейме да, сора бирер киши да тюшюрюб барыб, экиси да айтады. Сёз джюрюйдю. Сёз этмекни юсюнден айтылса, эсгерилсе, иги болур эди деб, хо, ма эки адам алай айтхан эди. Аны юсюнден былай эсде къалырча айтыргъа излегеним барды. Фудайл ибн Ияд деб, бир пример, Аллах хайырлы этсин. Фудайл ибн Ияд деб аллай бир эр киши болгъан. Аты бек бюгюн-бюгече да айтылыб тургъан алим болгъан. Ол алим анасындан туугъанлай алим болуб къалмагъанды. Кёзюуде сабийлерин къоркъутханла ол эр киши бла. Анда-мында бир, къайдам, Баба Яга бла къоркъутханла. Аны кибик сабийлени ичине, къайдам, бир къарангылыкъ бла, тюрлю-тюрлю чыганла алыб кетеди дейди. Аныча бир, ма алай къоркъутханла. Ол заманда ма алайгъа джетиб тургъан. Хаджгъа баргъан адамланы аллына чыгъыб, тонаб тургъан джаш болгъан, бандасы бла. Ма ол киши, энди аны юсюнден айтсам, бир кере, опять-таки, бир адамны тонаргъа деб баргъанла да, сора адамны юйюне кирселе, джангыз кеси джашагъан киши болгъанды да, джукълаб турмагъанды ол адам, Къуранны окъуб, намаз къыла тургъан. Сора бир аятны къайтарыб окъуб тургъанды. Ол аятда: джетмедими аллай заман? Хадид деб, Железо деген сурада 16-чы аят бу. Аллай заман джетмедими? Аллахны эсгерген заманда джюреклери шошлукъ да табыб, иман да табыб, орнун табыб, таубагъа къайтырча деб. Ол аят алай болгъан. Сора ол аятны эшитгени бла джюрегине ётюб, ма андан сора таубагъа къайтханды. Таубагъа къайтханды да, арты аллай ашхы алим болгъанды ол эр кишини, бир кере бир сёз этгенлени ичинде тургъанды да, эсгергенди да сёз этгенлени ичинде тургъанына, кеси кесин наказать этиб, юч кюнню бир джукъ ашамай, бир джукъ ичмей тургъанды. Сен адамны этин ашагъанса, аллай гюнахха къатышханса деб, кесин ма аллай рамкагъа, аллай оруннга салгъан да этиб, кеси кесинден требовать этген. Аны айтханым, сёз этгенни юсюнден, энди билебиз биз барыбыз да сёз этген деб, адамны юсюнден сам бир адам бир джангы межгитге келген болуб билмей эсе да, ансы биз сёз этген деб, адамны юсюнде болмагъан затны придумать этиб айтханнга айтылмайды. Сёз этген деб, адамны юсюнде недостатогу только муслиманланы ичинде, ол адам былайда да болмагъанлай сындырыб, ол эшитсе къыйналырча сёзню адамланы ичинде сёлешсенг, ма олду сёз этген. Муслиман адамны этин ашагъанча, ма аллай бир гюнахды, дейди Аллаху Таала Къуранда, аны гюнахлыгъы. Сора аны юсюнден аллай хадис да келеди. Хыйныны бир тюрлюсюдю, дейди. Ма Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Абу Дардадан келген, табыб да берейим, излеген адам къайда болгъанын. Муслимде да барды, дагъыда бир сборникде да барды. Хыйныны бир тюрлюсюдю, дейди. Хыйныны бир тюрлюсю, ангылар ючюн айтсакъ, бир адамны юсюнден бир джылыу берир эсе да бир адам бир адамгъа, бир адамны юсюнден аман хапарла айтса керексиз ол. Сора ол адам бир-бирин адамланы арасында бузуб къояды. Сёз ючюн, ол сёз этген, ал уллу зараны барды. Биз аны ангыламагъанлыкъ да бола болур. Аны айтханым, сёз этгенлени ичинде болсанг, бюгюн башха адамны юсюнден сёз эте тура эсе, тамбла сени юсюнгден да ма алай башхаланы ичинде алай этерикди. Сора эсгермейин, бир адамны юсюнден бир сёз этген, сёз айтыб, не эсе орунсуз, аны не этерге керекбиз? Бир да болса да джуудурурча, игисин да адамланы ичинде, игисин да айт, артда разылыкъ алыргъа да джигит бол. Фудайл ибн Иядны айтама да, керти айтыулу, аллай кючлю учёный болгъан, дагъыда бир затын айтыргъа излейме, иншаллах. Соргъанла да, диннге къайтхынчынга, таубагъа къайтхынчынга, не иги ишинг бар эди, иги ишлерингден эсингде къалгъан, былай не ючюн къайтхан эдинг деб, алай бир неме этгенлеринде, алай айтханды: бир кюн, дейди, бир джангыз динарым бла бара тургъанлай, дейди. Бир джангыз динар бла бара тургъанлай, ашарыкъ алыб ашаргъа планым бола тургъанлай, бир кирде атылыб тургъан, Аллах деб джазылыб тургъанлай, листокда бир джазыуну атылыб тургъанын кёрдюм, дейди. Сора алдым да, дейди, аны былай тюйюлдю болургъа, тыйыншлы тюйюлдю деб. Алыб барыб, кирсиз да этиб, базарда ол динаргъа миск, миск деб духлагъа айтылады, былай, барыбыз да алгъан, Файгъамбарны сюннети. Ол мискни алыб, ол къагъытны ары салыб, бютюн былай ариу ийис этдириб, былай тартхан да этиб, ашар ашымы анга бериб, дейди. Сора къарным да ач тургъанлай, аны да алай къараб, джукъладым да, сора тюш кёрген эдим деб айтады. Сен мени ючюннге, мени атым ючюннге, мени атымы мийик этген ючюннге, мен да сени атынгы мийик этерме. Биз да, Аллах айтса, энди аны айтханым, Аллахны атын мийик тутсакъ, ол заманда бизни атыбыз да мийик да боллукъду, иншаллах, багъалы къарнашла, Аллах разы боллукъла. Сиз тюзетмегенни, ма бу шахарда, ма бу джерде бир киши тюзетирик да тюйюлдю. Сизге да, бизге да аманат, барыбыз да бир-бирибизге болушуб, керти къарнашла болуб, керти сюйюб, сюймеклик болса, бир-бири бла тюйюшюрге ким тюйюшюр? Ма ким бла болса да тюйюшюрюк эсенг, къаллай хакъыбыз барды? Кесинге излегенни анга излерге керекди. Борчду ол, минимум, муслиманлыгъа салыннган борч, джандетге кирир ючюннге. Атынг муслиманлы эсе, джандетге кирликсе дейме, ишинг анга кёре, джюрегинг болургъа керекди. И вот, ма, живой пример. Бизде тюйюшгенле, ма, не тюрлю аллай зат, не ючюн болады? Бир-бирин сюймеген бла. Бир-бирини хакъына киреме деб къоркъмайын, бир-бирини хакъын бузгъанла бла. Ну, альхамдулиллах, биз Аллахны унутмайбыз, иншаллах, барысы да тюзелген да этер, иги да болур. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Аллахны дининде биз тапхан нигъматла, багъалы джамагъат, учу-къыйыры джокъду. Учу-къыйыры джокъду. Кечмеклик да тилейме, къыйналгъан да этеме кесиме да. Заманда терен билим алып, окъуп, хакъны, динни ариулугъун да кёргюзтюп, джууугъунга да, кесинге да, ненге да, былай, хар нени ариу халда ачыкълап кёргюзте билмегенбиз. Но не тюрлю болса да, алхамдулиллах, ол иман болгъан джерде адамлагъа, машаллах, муслиманла иман болгъан джерде адамла, муслиманланы примерлери бла диннге къайтып, къайтып туралла. Бир имам хапар айтады. Бир кюн бир сабийчик келеди межгитге, дейди. Анам келгенди да, мени сизге окъутургъа излейди, дейди. Да анангы чакъыр, сёлешейик десе да, муслиманлы тюйюлдю. Муслиманлы тюйюлдю, дейди да, чыгъып барама, дейди. Сора чыкъсам, ол тиширыу алай айтады, дейди. Хоншуларым муслиманлыла да, хар заманда сабийлери школгъа баргъанлары бла келген, неме этелле, аналарыны къолун уппа этип, хаманда аланы юйлеринде бир джарыкълыкъ, бир-бирлерине джууашлыкъ, былай бир къууанч барды. Джангыз биригиз муслиманла атасын, анасын престарелыйле болгъан джерге берип кёрмегенме. Меннге къуру ол да джетеди. Сабийими сизге окъутурча деп, алай этип келеди, дейди, ол тиширыу. Аны айтханым, алхамдулиллах, сёз ючюн, ма детдом иш джокъду, ма бу къауум. Алай Чеченде, Дагъыстанда, Ингушетияда болдум, дейди, детдом иш джокъду, сабийлени алай детдомгъа-ишге берип, неме этип къоймай. Аям, ма аны кибик, Аллахны нигъматлары. Андан сора мен кесим кёрген, ма медреседе окъугъан заманда, кёп Петербургда, медресеге бир тиширыу келген эди да, ийнанмай эди эр киши, зиначы болмагъан эр киши болургъа боллукъду деп. Просто ма бу кесек джашап, къайдам, эрге да барып, айырылып, бир эки кере да ма алай этип келген эди да, ийнанмай эди аллай эр киши болургъа боллукъду, зинагъа, хаулеликге айланмагъан. Алхамдулиллах, хылымылыкъны хылымылы кёрюп, бизни Аллах рахмат берип сакълагъаны, алхамдулиллах. Насыпды ол, юй бийчеле зинадан узакъ былай, къайдам, Аллах айтса, киши да алай. Къайдам, бир бошлап къатынын къымыжа этип, ревность болмай тургъанны иши башха, алай болмайын, оноуу болгъан эр киши, тиширыуун да, къалгъанын да бошлап къоймайын, къалгъан эр кишини башына хауле этип къояргъа боллукъду деп, муслиманны башында ол затдан бир да узакъбыз. Ол уллу, алай гитче зат тюйюлдю ол да. Аны айтханым, Аллах бизге берип тургъан нигъматла, багъалы джамагъат, учу-къыйыры джокъду. Мен сизге келтирип, былай бир-экисин айтыргъа кюрешеме. Сора ол барысы да Аллахха шукур этилирге керек. Аны ючюн, сора не ючюн айтама? Кесибизни къолгъа алып, бир-бирибизге керти къарнашла болуп, иншаллах, иш бла кёргюзтюрге керекбиз къарнашла болгъаныбызны. Алхамдулиллах, хар махтау да Аллаххады. Байчораладан бир имам, Кисловодскде имам болуп тургъан. Эшитгенсиз, Аллах айтса, бар, ёмюрде аракъы тутмагъан, аракъы ичмеген джашны салып алып, наркотиклени салып, тюрмелик этип ийип, энди Аллаху Акбар, Аллахны къолундады, алхамдулиллах, кеслерини башлары манга ма алай этгенлей, ючюсюне да дело да ачып, тюрмеге, кеслерине джумуш болуп турады. Джангы чыкъгъан этгенди къарнашыбыз. Къарнашла ызындан айланнган да этип, кюрешген да этип, кеси аллына болмагъан. Аны айтханым, артыкълыкъ бир къауумлагъа, барыбызны былай къырып атылып къалсанг да, кесини бир ачхасы, обогащениясына къайгъыргъан болмаса, чыртда да адам муслиманмыды, кимди, ол ачхагъа табыннган, сыйсыз, хылымлы джанлагъа башхалыкъ джокъду. Ким да болсун, лишь бы бир адамны амаллап, сауп ачха алыргъа не тюрлю да, ма аллай тюрлю-тюрлю затла бар. اللهم صل على محمد وآل محمد. Биз Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, бизни Аллах сюер ючюн, алхамдулиллах, бары да сюелле. Ма Аллахны билеме, сюеме, дейди. Ма намаз этмегенле да айталла. Ма Аллах сюемиди аланы? Бизни сюемиди Аллах? Къачан сюерикди бизни Аллах? Не зат ответ барды анга? Къуранда, алхамдулиллах: «Мени келечими ызындан барыгъыз, мени сюе эсегиз, мен да сизни сюерме». Джандетге кирирге условиябыз Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, сюннетин тутханыбыз бла, аны блады биз джандет кёрлюк. Къаллай бирге тутабыз сюннетни? Къаллай бирге тутабыз? Не бла тутабыз? Бурунлу алимни примери келеди. Бир сюагы болмай къалгъан да, Файгъамбарны сюннетиди, тишлерин, айым, хар намазны аллында да ариулагъан, аны кибик сюак бла. Сора сюакны тапмагъанында бир кёб багъа бериб алгъан сюакны. Аллай бир ачха нек бердинг, бираздан табарыкъ эдинг да, учуз да аллыкъ эдинг, дегенлеринде, бусагъатда сюннетин къоюб олтурургъа излемедим да, Файгъамбарны сюннетин тутар ючюннге, аны ючюннге деб джоюлдум аллай бир кюн. Аллах гюнахларыбызны кечсин, иншаллах. Аллах кечиучюдю, кечерге сюеди, иншаллах. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, сюннетлеринден. Бир кере Мут деб бир къауум келгенди да Файгъамбаргъа, саллаллаху алейхи ва саллам. Юслеринде киер кийимлери джокъ, ашар ашлары джокъ, абызыраб, бай, джунчуб келген. Сора келгенинде, ол адамла келгенлеринде, дейди, юйюнде алагъа берирча, аланы къууандырырча джукъ тапмагъан. Сора аллай кёзюу болгъанды да, джамагъатны, охо, хай деб, джамагъатха айтыб, ол адамланы, алхамдулиллах, эки кучка джыйылды, дейди. Биринде ашарыкъ, биринде кийим. Адамгъа джугъум джокъду, бир инджилген адамла кёрсек, беририм джокъду, кесими къайгъым кёбдю деб къойгъан тюйюлдю джюрек. Иманлы джюрекге, иншаллах, борч болады ол кесине къайгъыргъанча къарнашына аллай бир къайгъыргъа. Минимум. Ол кесине излегенни анга излерча. Андан дараджасы кесине алыб къоймай, къыйыб къоймай, кесинден эсе къарнашына узатыб, къарнашына болушхан, инджиуюн джабхан. Андан сора бир пример, Салман аль-Фариси, эшитген болурсуз, иншаллах, къауумубуз да. Уллу алимлени бириди, иншаллах. Аны, Файгъамбарны сахабасы болгъанды. Сора къул болгъанды кёзюуде Салман. Келгенди да: «Аллахны келечиси, башымы, чууутлугъа къул болуб турама, андан алыргъа излей эдим. Меннге джукъ бла болушалсанг а», — дегенди да. Сора Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, а не бла, не бла, неди сеннге излегени десе, 8 килограмм алтын бла 300 пальма терек. Ол пальма тереклерин да орнатыб, орнатыб, орналгъанла болсунла деген. Сора Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, ол джамагъатха айтыб, барысын да ол тереклени хазыр этигиз, джыйыгъыз деб, кими юч, кими беш, ма алай саженцала келтиргенден сора кеси барыб, ол саженцаланы барын да бир кюн орнатдыла, дейди. Джангыз бири къуу болмайын, аны передавать этди Салман. Барысы да ма алай прижиться этдиле, дейди. Барысы да. Сора бир джолда, опять-таки, былай бир алтын, былай къарасанг, алай 8 килограмм тартыргъа ушамай эди. «Ма, Салман, муну элт да, ол борчунга бер да, башынгы алыргъа кюреш», — деди, дейди. Алтын тюшген кёзюу болгъанды да ма алай, алхамдулиллах. Сора да Аллахны келечиси, ол аллай бир джокъду да, 8 кило дейди десе, сен элт да бир кёр, деб, ма алай Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтыб эсе, элтгенде чууутлу да то же самое алай айтыб, базманнга салгъанларында ол алтын 8 килодан да артыкъ чыкъды, дейди. Аны не ючюн эсгертеме? Бир-бирине ол Файгъамбарны примерин тутуб, ахыратдан умут этген адам. Иншаллах, не тюрлю да Файгъамбарны примериди бизге. Сора ма алай кесинде, ну, къарнашла да, къалгъан да ма алай бир-бирине джакъ болуб, бир-бирине переживать этиб, бир-бирине болушуб, Аллах айтса, ол заманда муслиманлагъа онг келлиги, насыблы боллукълары дуниялары, ахыратлары да ол заманда. Андан сора, иншаллах, хайырлы этсин, ма бир Хулагу деб, монголла келиб, муслиманлагъа къыйынлыкъ салгъанча, историяда энди дери аллай бир къыйынлыкъ болмагъан муслиманлагъа. Келиб Багдадда дуния бла бир муслиманланы кесиб, библиотекаларын тенгизге къуюб, ма алай чагъыб тургъан ашхы шахарны кёзюуде монголла ма алай халек этген. Сора кюнлени биринде Хулагу деб аллай бир полководецлери болгъанды да, аны къызы айлана баргъанды да, бир адамла, муслиманла бир адамны тёгерегине джыйылыб турады. Сора соргъанды: «Кимди ол, нек джыйылгъанла аны тёгерегине?» «Ол алимлериди муслиманланы», — дейди. Аты-тукъуму да барды ол адамны, керекге табыб берирме, иншаллах. Сора айтханды: «Бери чакъыртыгъыз меннге, ол адамны бери чакъыртыгъыз», — деб, приказны басыб, бери чакъыргъан этген. Сора чакъырсала, айтхан: «Сиз, муслиманла, Аллахны билебиз, Аллах бизге болушады дейсиз да. Сизден эсе бизни бек сюеди Аллах, бизге берди да, сизни бизни тюбюбюзге салды». Сора алай айтса, ол алим айтханды: «Огъай, — дейди, — мен сеннге ангылатайым, — дейди, — сюрюу, сёз ючюн, ма къой сюрюу болур. Былай бек джайылса, сюрюуню джанында итлери болады. Ол итлени юсдюрелле да, ол сюрюуню бери джыйылсала, ол итлени джумушлары аны бла битди». Аны айтханы: «Сиз Аллахны аллай итлерисиз, — дейди. — Биз бир-бирибизни тутмайын, бир-бирибизни, Аллахны динин тутмайын, хакъны бериб, бир-бирибизге иги бегимей тургъаныбыз ючюннге, ма алай чачылгъаныбыз ючюннге, сизни юсдюрюб, бизни Аллаху Таала, ма алайды сизни орнугъуз», — деб, ма алай джууаб берген. Аны айтханым, аны ючюн айтама, биз бир-бирибизни багъасы, нуждабыз бар бир-бирибизде. Биз, алхамдулиллах, келе туруб, межгитге келалмай къалгъан адам бар. Зараны болгъан бар. Не тюрлю да былай келе турду да, адам келмеди да къалды. Беш адам бла общаться этеди, андан ары киши кишиге къайгъы этмейди. Алай тюйюлдю. Орамда наркотик ичиб ма айланалла, ма джукълагъан адамлагъа хакъны бермейле. Ким тюйюл, ма бизни эгечле, къарнашла. Не аманны айтсанг да айтырча, ма сагъат 3-де барыб, машиналары бла юйлени къатында сигнал басыб, музыка салыб, къычырыкъ-къагъай, хайуанла этмез затны этдиле. Аллах унутулуб болады ол. Барысына да, Аллах айтса, джол да табыб, джюрегибизни да аурутуб, ма алай, иншаллах, тюзетирге ответственность ким болса да тюйюлдю. Не аман ауруу, не аман джарсыб тургъан зат бар эсе, кеси кесин ёлтюрген, аз-аз тютюн бла ёлтюреди. Не тюрлю да аман ашаб, аман ичиб, динни билмей, кеси кесине джанын артыкълыкъ этибми турады. Барысында да хар бирибиз да ответственностьдан ангыланады. Артына кетиб тургъан джерлерибиз, барыбыз да мени ючюн, сени ючюн, аны ючюндю. Сора хар адам, Аллах болушсун, кёр къыйынлыгъыгъыз мен къыйнагъан болсун. Муратым ол эди, джетдириб, иншаллах, былай игирек эс бёлсек деб. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على أشرف الأنبياء والمرسلين، على نبينا محمد وعلى أصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.